Uri muno sana mulwe wanje wosi nobona uli, yakana matombola shipindi shikhulereranga music chakhana khurula ibulwe wosi. Khona ni musatsa yatukha mu basatsa, MC akhola tsifunction tsiosi Nairobi ano. Khwenya khumanya yaranga ari, achenda ari, akhola ari nani Nairobi. Mundu wanje bakhulanga bari? Asante sana, inzi khumira, nabola mu Luswahili nomba mu Lusungu. Ola muluya bwana, khuli muluya uno uno ta, mira kabetsanga introduction yu Lusungu, yes, yani khu basungu balenjelekha bamenye, shichira khali newanzanga mweri omunane nza Enjelekha omenye. Ola mira koko. Mira bananganga Super MC Daktari Inyamnyam, ndolanga Elupao, Ebukhaywa neho nibulwa, mu Shitochi she Makakha. Yani abolanga arulanga Elupao, esoko ni tsisimbwa ya Africa inzima yamanyikha. Mundu wanje, buli lwosi tsievent tsirano mwenye khulola mu function ne bola makhuba kenaka, shichira shina ni Nyamunyamu? Mwana weru, nikhukalukhitsa inyuma, Elupao shili esoko ni tsisimbwa tawe, khulanga Elupao manya esoko ikulitsanga security ya hango. Pana tsisimbwa tawe. Security affairs. Security ya hango. Yani home guards. Home guards. Yes. Sasa undebile liswali naranga elali shina? Maisha kanje kobusani nibulwa nako. Musukulu ye Bukhaywa ye nasomelamo, nali khu drama festival, bamba shipawo shimberi, bandolitsa mu bana bande manya bana 300, mwalimu Kwatukha nende mwalimu Malimo, yamanya nyala khulomaloma imberi wa bana bande, namba shipawo shienesho, nambikha khu prefect. Nakhaba Ebukhaywa ninza Nairobi. Khwitsa Nairobi, inzi naranga ikasi yanje yobusani nende arusi ingali sana yomundu balanganga Michael khurula Injerekha nende Princess Biante khurula Injerekha. Bamba iarusi eyo bandu balakaya Lusungu, ninzi Lusungu lwenelo namenya bulayi tawe, lakini nacheritsa mpaka bareta the best MC Eastern Central Africa. Eastern Central Africa. Yes. Ekasi yene iwe MC Nairobi wakhachikhola khulwono shi? Ekasi iwe MC nakhachikhola khulwono bwanzikhale khurula musukulu 204 mpaka ne saa ino khola ekasi yene khumika karibu 18, 17. Ne ekasi yokhola Nairobi ano shindu shindi showo shikhulitsanga? Inzi mwene mbetsanga designer, ngulitsa tsingubu, lakini ekasi yobwe MC ndola menya neyimbe nowanga, yimbe hambi mu Nairobi muno. Mundu niyenya khukhunyola ano, bucheni yenya khukhunyola, yenya MC Daktari Nyamunyamu, the one and the only Luya MC Nairobi ano, anyala khukhola ari, ana anyala khukhunyola ari? Ya, khube wangu bwanje bwa MC, nomba master of ceremony, nomba microphone controller, na ndi nende busoefu, ne shiri ikasi yenasomera tawe, ni shipawa ama shihanwa shi Nyasaye yamba. Numbere ikasi, kholanga khane buli program nyala khukhola. Khola tsibirthday, khola tsiharusi, kholanga malika, kholanga bukhuyi, nende bindu biosi, pole bandu babiri, 100, kholanga. Tsirate tsianje tsili tsimbi tawe, ndungitsanga khurula 10,000 mpaka emilioni indala. Kalondekhana menya mawitsi khwenze. 10,000 mpaka emilioni indala. Yes. Mundu anyala khukhunyola ndiye, nomba okhuna nende page yosi yosi mundu anyala khutsia click anyole basi MC Nyamunyamu uyu, nya mundu oyo abe khu event yanje? Bukweli, inzi mbunyishi ndi muya referrals, nekhola ikasi, bandu bana tsinamba tsianje, shichira banyishi bayanza ikasi yanje. Lakini shichira khwaba mu digital, mbere khu page handle yanje, ni MC Nyamu, Facebook ni Nyamnyam Ingwe, nende Twitter ni Super MC Nyamnyam. Oyo aberenge super. No, nokushoro? Nishiri khumala tawe, ungala khwenya inamba yanje, inamba yanje isimu ni 0717 055 105. Kalushira khandi. 0717 055 105. 105. Yes. Oyo aberenje Daktari MC Nyamunyamu. Abolanga nonya khumunyola noli nende event yosi yosi, nombe nende bucheni bwosi, obe nomunyolanga khutsinamba tsia nietso. Ni mwana akhola bulayi sana Nairobi, ne khandi mbole buchire khuri tawe, atushire khuba mu bana Baluya, bana bakhola bulayi Nairobi ano nende ilwanyi. Abolanga nende bucheni mweri 8, alaba natsitsanga Washington Everett, alaba natsitsa khukhola yo shindu shibalanganga Mulembe Luya Festival. Ne ngali no? Ni bukweli sana. Nali nende mulina wanje khwakhola naye siasa, sichila mbetsa mwana siasa. Mwana wenoyo khwakhola naye siasa ya Mudavadi, mwana weru. Lakini namanya nemulekha nenjoin Raila. Shichira nekhola kiongozi bora, sio bora kiongozi. Bola, bola, menya safari, mbola safari. Baluya bukweli, sichila mbe mwana siasa, lakini mukhambukuli bupe tawe, nabukula stand yanje, mwana khwakhola naye ekasi, esayi nananganga injerekha, nzikhole ekasi ya Baluya injerekha, bandu batachiri. In fact, bamberekho down payment ya 750,000. Down payment ndere khale. Bakhoyera khale uleri. Yes. Wa, mundu wanje ali bulayi. Abolanga bamuherekho shindu ali bulayi, atsa khuba natsitsanga Utaliani eyo khunyola entertainment. Nokhutsa khuba yo MC, nokhutsa khuba shina? Nza khuba MC, nenzitsanga khuba menya ambassador wa Baluya khurula Kenya, super MC in Eastern Central Africa. Yeah. Urio muno sana, Nyamunyamu super MC. Nishiri khwibirira, mambo uli anyuma aho, ngulitsa tsingubo. Mbetsa designer, niwenyi makoti, niwenyi tsijeans, manya mafuoli ndi, isano mafuoli ndi, fuoli karibu tsi 700,000 khumubiri khwanje okhu. Shiraro nguli tsi 120,000, ilong'i eye naimpota khurula Turkey, ni tsi 75,000, nende chain, ni silver, tsi 4,500, tsipete tsiange etsi ni 2,000 2,000, isa yange ina musungu yanderera, ni shilingi 7,000, ikofi yange ni tsi 5,000, yani, fuali khu tsisendi. Yani ufuale khu uli mundu wesendi, khuba uli mundu wa kawaida, hustler ma khu afford service yo ta. Noli hustler khwitsa khu DM yanje tawe, nya abandu bali khu ne shindu. Niwenyi makhuba ka tsingubo tsia hustler, tsia manya Gikomba eyo, Toi. Lakini nowenya iluku ya baheshimiwa, khaba Nyamunyamu MC. Bas, niwenya iluku ya mheshimiwa, khaba musatsa balanganga MC Nyamunyamu, nino ni kasi yao. Okhamwima tawe, muwe ikasi, shichira ni mwana wa ndoli, ni mwana wa mwanyi, nomuwere microphone, bandu balayanzikha neli arambe, tsisendi tsirula bulayi sana. Noshiri khusubscribe khu Bulala TV, khola bwangu bwene usubscribanga khu Bulala TV, shichira ne channel yonyene itsa khulereranga makhuba kosi kosi, khurula ibuluya wosi, mu Luya, mu lulomoloma lutsa khuhulira. Bola bandu basubscribe khu Bulala TV. Nishiri khumala ta, nishiri khubola mu Bulala TV tawe. Mbetsanga khandi MC wa National AFC Leopards. Nenze khola tsifunction tsiosi tsia AFC. I'm official MC wa AFC Leopards. I'm official MC wa team Wanyonyi, MP Westlands, incoming governor Nairobi City County. Bulala TV khwachiyanza ni TV yeru. Nowenyi khunyola TV ya Bulala, subscribe on YouTube channel, Bulala TV. Bulala TV, Bulala TV. Thank you so much. Ukase bwana, Nyasaye akhulinde. Shindu shimbuli ni shina? Shindu shimbuli na mang'ondo. Sawa. Oyo aberenge MC Nyamunyamu. Khuli mpande bwa Slick ano, bandu bayanza matombolo, khulaba khubalereranga bindu binulu binulu. Khwenya khulomolomekho nende basanii baukhane baukhane. Nalimo Opeta Musungu, nalimo David Baraza, khwenya khubolekho kabiri kabaka, khulondokhana nende musichi kwekwe, nikosi kario, nikhubatombole, shipindi ninze nende Jesse Tetei.